Bol wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm One Way Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Yua kơ kiơ lu bơ̆n ngăl ôn jơhngơ̆m trăp trĭn, jơhngơ̆m ơh sơngon kơdih? Rŏ lăng, yua kơ lu bơ̆n ngăl hli kơ đe pơma 'bơm păng hiĕk kơ chơ̆. Dôm kơ tơdrong pơgăn lăm jơhngơ̆m đon pơm kơ lu bơ̆n ling lang ưh kơ pơ̆n kơ wă roi. Mă lei, bol hăm băt ưh, đơ̆ng pơ̆n nuih păng pơih jơhngơ̆m hăm bơngai nai, lu bơ̆n oei ăn kơ Kră Yang pơklaih bơ̆n. Năr 'nâu, năr mă 5 khei 10, sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Jessica Teet, kơ̆l 'bai Tơbral tơdrong yoch na krao khan tơgŭm dih băl. Tơdrong tơpă tơpăt păng pơ̆n nuih tơ'bôh kơdih akâu, noh jơ̆ tơdrong lơ bơngai weh wer, yua kơ lu tơdrong noh tơnat kơ wă pơm. Mă lei, inh đei mơn 'bôh đơ̆ng lăm tơdrong noh, ngăl dĭng truh tơ đei pơklaih lăm jơhngơ̆m inh păng ăn kơ bơngai nai. Đei lơ sơnăm adrol ki sơ̆, inh đei năm hơdai tơ đei pơjing pơm pơsŭn gah tơchĕng pơwao lăm jơhngơ̆m gah khul drŏ-kăn. Tơ anih noh, inh ưh kơ đei juăt kơ bơngai bu. Lăm anih noh, lu nhôn đei krao chih tơ hla bơar dôm kơ lăm jơhngơ̆m oei trăp trĭn păng pơ̆ng tơ 'long pơglang đei pơm lê̆ hơdrol bơih. Tơdrong anat not kơ lu nhôn đŏk rơ̆n dôm kơ lăm jơhngơ̆m oei trăp trĭn noh, inh hli tơrơ dêh. Lăm anih noh, thĕng hrĕp hrĕh, đĭ đăng kŭk kơ̆l ngăl, ưh kơ đei bu pơ̆n ngơk lăng tơ bơngai nai, pơm kơ jơhngơ̆m trăp trĭn tơpă. Mă lei, lăm jơhngơ̆m inh, inh mơn đei pơdrŭt đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, athei inh yak năm tơ kơpal păng dan dôm tơdrong pŭ trăp kơdih inh tơ 'long pơglang. Inh trŭt ưh kơ pơ̆n dang yơ, na inh mơn kơ đei pơdrŭt rai pran hloh. Tuch luch, inh iung dơ̆ng yak năm tơ anăp păng roi dôm tơdrong trăp trĭn inh oei chĕp. Tơ anih noh, đei đak măt lĕch ro, inh tơbral dôm tơdrong yoch hăm dôm tơdrong kơnê̆ lăm jơhngơ̆m inh. Đơ̆ng rŏng kơ pơ̆ng tơdrong trăp trĭn đơ̆ng lăm jơhngơ̆m tơ 'long pơglang, inh wơ̆t tơ oei tơ anih. Đei 1, 2 phŭt đơ̆ng rŏng, đei bơngai năm tơ gah rŏng inh păng pơma hăm inh: Bơnê kơ ih, yua kơ ih đei pơma tơpă tơpăt. Inh tam mă tam pơma kiơ dah hue lăng. Bơngai noh weh bơih. Na dôm tơdrong 'bôh kơplah noh đei hơtŭt 'bơm lơ dêh lăm jơhngơ̆m inh. Kơdih kơdih rim 'nu đơ̆ng lăm anih noh iung, chĕp ba jơhngơ̆m trăp trĭn pơjao kơ Kră Yang, lăng dôm tơdrong noh hiôk hơyă dêh. Đơ̆ng rŏng kơ 'nâu, Kră Yang ăn kơ inh băt tơm đơ̆ng tơdrong pơ̆n nuih păng chu yom nơ̆r Kră Yang păng bơngai blŭng a tơ'bôh ăn jơhngơ̆m trăp trĭn. Tơ anih noh ăn kơ lơ bơngai nai mă ưh tam mă băt dih băl. Đei pơthim ăn jơhngơ̆m pơ̆n nuih kơ lơ bơngai nai kư̆m pơm thoi noh. Jơhngơ̆m băt kơ chu yom đơ̆ng lăm inh noh jơ̆ 'long khuă pơih ăn 'măng lăm tơdrong rơngei. Yang Yêsu 'maih wă kơ lu bơ̆n arih tơpă tơpăt, pơ̆n nuih pơdah jơhngơ̆m lu bơ̆n kơ Sư hăm bơngai nai. Kră Yang băt bơih tơdrong anat anot lu bơ̆n hơdrol kơ lu bơ̆n roi kơ Sư. Na kơplah lu bơ̆n năm tơ Kră Yang păng pơ̆n roi dôm tơdrong anat anot, tơdrong kơnê̆ đơ̆ng lăm jơhngơ̆m, na tơdrong noh gô jing đei jơhngơ̆m pran tih. Lu bơ̆n đei rơih iŏk jing kon 'Bok Kei-Dei, kơnhăm kơ minh 'nu Sư đĕch, mă ưh kơ kơnhăm kơ jơhngơ̆m trăp trĭn. Yakơ chăl 5 trong 16 chih: Thoi noh, na iĕm athei roi dih băl tơdrong yoch, na bôl buăl krao khan tơgŭm. 'Bok Kei-Dei gô ăn kơ lu iĕm mă jĭ jăn, klaih praih iung. Bơngai mă lui kơjăp ưh kơ đei tơdrong yoch, sư krao khan adrin tơpă, na 'Bok Kei-Dei gô tơl tơwih dôm tơdrong sư krao khan noh. Yakơ athei lu bơ̆n pơ̆n nuih tơbral tơdrong yoch kơdih păng krao khan tơgŭm dih băl, wă kơ đei klaih praih đơ̆ng tơdrong jĭ jăn. Wă khan đei pơklaih đơ̆ng lăm bơhngol hăm akâu jăn. Mă lei, yua kơ jơhngơ̆m juăt kơ pơm tơdrong yoch, lu bơ̆n ngăl 'maih wă pơklơ̆p ôn lê̆ tơdrong yoch păng jơhngơ̆m rơdu kơdih, yua kơ hli krê kơ bơngai nai băt. Đơ̆ng mơn băt kơ lu bơ̆n jơ̆ bơngai yoch, kăl kơ đei huay kơ jô̆ yo păng 'mêm mơnat đơ̆ng Kră Yang, na lu bơ̆n gô pơm kiơ̆ kơ nơ̆r thoi 'bok Yakơ bơtho tơ'bôh. Yang Yêsu 'maih wă kơ lu bơ̆n đei dŏng pơklaih păng huay kơ jô̆ yo, ưh kơ wă kơ lu bơ̆n oei yak năm lăm jơhngơ̆m trăp trĭn hăm tơdrong yoch. Bơngai kăl kơ lăng 'bôh lu bơ̆n tơpă tơpăt đei tơdrong arih đei tơplih, ưh kơ 'bôh lu bơ̆n arih hiôk hơiă gah 'nguaih đĕch mă lăm jơhngơ̆m ưh kơ tơpă tơpăt. Lu bơngai Pharisi lăng gah 'nguaih 'lơ̆ng tơpăt dêh, mă lei lăm jơhngơ̆m arăng păng kơnê̆ dêh. Yang Yêsu 'bôh tơdrong arih ưh kơ tơpă noh. Sư hil yua kơ lu sư pơm ăn kơ lu bơngai nai kơnê̆ dêh mă lu sư kư̆m ưh kơ đei 'lơ̆ng ôh. Ơ lu thây bơtho đe Juđê păng lu bơngai kiơ̆ tơdrong Pharisi, ning mônh iĕm pơmat tat dêh, yua kơ iĕm bơngai 'bơ̆r đak klak ŭnh, lăng akâu iĕm rŏ thoi bơsat đe 'nao pơm, mă lei lăm to đei atâu ôm. Đe lăng akâu akar iĕm gah 'nguaih kư̆m thoi noh mơ̆n, rŏ kơ bơngai pơm 'lơ̆ng kơ đe, mă lei lăm to iĕm ling lang kơ hơlĕnh păng pơm kơnê̆ kơ đe. Mathiơ chăl 23 trong 27 păng 28. Lu bơ̆n pŭn dêh yua kơ băt kơ Kră Yang păng băt kơ kơdih akâu đơ̆ng ki sơ̆, mă dang ei, mă tơ anăp ning mônh. Mă khan băt kơ lu bơ̆n rơdu tơrăn păng pơm ưh kơ trŏ, mă lei Kră Yang lăng lu bơ̆n gĭt kăl dêh, rơih iŏk, 'mêm mơnat păng dŏng iŏk lu bơ̆n. Đơ̆ng rŏng kơ tôm tơdrong, 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu lôch tơ kơpal 'long pơglang pŭ iŏk tơdrong yoch lu bơ̆n. Yua kơ thoi noh, trŏ kơ lu bơ̆n pơma dơnuh hăm bôl buăl, hơdai tơbral tơdrong yoch, păng hơdai krao khan tơgŭm dih băl. Yua kơ đơ̆ng noh, lu bơ̆n pơjao kơ Kră Yang dôm kơ jơhngơ̆m trăp trĭn mă lu bơ̆n chĕp đunh bơih đơ̆ng ki sơ̆. Buăl tam hơmet jơhngơ̆m ăn kơ Kră Yang pơklaih jơhngơ̆m păng ăn tơdrong rơngei kơ buăl bơih ưh? Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bă mă 'mêm, bơnê kơ Ih yua kơ lơ wơ̆t kon rơdu tơrăn, Ih oei 'mêm kơ kon păng huay kơ jô̆ yo kơ kon. Apinh ăn kơ kon chu yom nơ̆r Ih, wă kơ arih tơpă tơpăt, păng đei jơhngơ̆m tŭk tơiung bơngai nai. Năr 'nâu, kon apinh pơjao dôm kơ jơhngơ̆m trăp trĭn, rơdu tơrăn, hiơ̆k bơngơ̆t đơ̆ng kon kơ Ih. Apinh Kră Yang pơklaih păng tơplih kon, wă kơ đơ̆ng dôm tơdrong arih kon pơm kơdranh ăn gah Ih, jơ̆ Tơ'ngla pơklaih păng tơplih kon jing bơngai 'nao. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, lu bơ̆n ngăl kuă ăn bơngai nai băt gah dôm tơdrong yoch bơ̆n. Mă lei nơ̆r Kră Yang athei roi dih băl tơdrong yoch, na bôl buăl krao khan tơgŭm dih băl, wă kơ Kră Yang pơklaih lu bơ̆n. Tơdah lăm jơhngơ̆m buăl oei chĕp dôm tơdrong trăp trĭn, buăl athei chă Kră Yang hơdrol hloh, krao khan păng dan đon lui gơnang kơ Sư. Na kư̆m athei chă lu bơngai mă buăl wă gơnang roi dôm tơdrong kơdih mă tơpă tơpăt. Mă khan buăl bơngai krao khan tơgŭm bơngai nai, kư̆m athei krao khan mă tơpă. Apinh Kră Yang dŏng pơklaih păng ăn jơhngơ̆m pran wă kơ kĕ hlôi đơ̆ng dôm tơdrong pơlong lăng. Kư̆m athei chĕp kơjăp nơ̆r hơtă đơ̆ng Kră Yang, nơ̆r krao khan đơ̆ng bơngai 'lơ̆ng tơpăt đei tơdrong mơsêh păng sĭt tơpă. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.